Somandaa la, a nara batobonbaa kono i ko tuŋ, aniŋ moolu bee tere nara a dafe. A sii ko, a ka moolu karaŋ damina. Ka Isa to moolu karaŋ na, sariya karamoolu niŋ Farisilu nara musoo doo di meŋ minaneŋ tere ñamoyaa do. Alu ka a lalo teema ka a fo Isa ñe ko: "Karamoo, musoo niŋ bara mina ñamoyaa baaraa do. Sariyaa do, Musa ka aŋ jamari ko aŋ ñe musoo suu wo boŋ kabaa la ka a faa. I le doŋ, i ko di?" Alu tere wo fora a korobo kaŋ ne ma, saa alu di a jaraki kuŋ soro. Koni Isa ka a bidiŋ ka sebeli ke duuma a bolokoyi na. Alu toda a mañininkaa la, a ka a wuli ka a lo ka a fo alu ñe ko: "Niŋ moo ye alu tema meŋ maŋ jurumu si ta foloŋ, wo folo ye musoo boŋ kabaa la." A ka a bidiŋ i ko tuŋ ka sebeli ke duuma. Mennu ka kuma wo meŋ, wolu tere alu keleŋ keleŋ wa la, ka a damina moobaalu ma ka a keleŋ to yen, aniŋ musoo loneŋ tere a ñakodo. Isa ka a lo ka a fo a ñe ko: "N na, alu ye miŋ? Moo si ma i jaraki ba?" A ka a fo ko: "Faama, moo si ma n jaraki." Isa ka a fo ko: "N de fanaa tena i jaraki la. Wa, koni i kana jurumu si ta mutuŋ." Mba, Isa kumada alu ñe i ko tuŋ ko: "N de le ye yeleŋ di duniya kono. Niŋ moo meŋ ka a bila n ko, wo ti te taama dibi do habadaŋ, koni wo di to ñanamaya yeleŋ do." Moolu tere a fe ka Isa tuntuŋ sariya soso la. Koni Isa tuŋ ka a loŋ a tuŋ ka kaŋ ka meŋ ke.